So, Ejakait Elweu. Atye kede kop moro me awinyo bul Kumam dedede yame. Do kita me jo yame kede, aneno bala le atwero niang'. Mogo yame i ka apat, mogo yame i meaning ogi apat. Le ang'e, itwero tako na ber. Oyam be Kumam le amo tako, do tin i yaro tako ne wa. Tako ne gire. So, kop me aduong' wa mano Papa Kumam Raphael Otaya owuok kun kede me omaro da sana, be me Kumam nyai. Kumam nyai ni tako nyo, egonyo nyo? Ya, apwoyo sana, apwoyo, nyinga dong' Elweu Nathan, oya i karuong' mowilo chek. Aya i Aperkira, Kaberamaido. So, jo na oloke pat. Jo oloke be Kumam nyai obedo mido nan, onywaro nudo ba. Ka jo oloke ke. Da aduong' wa papa wa won ateker wete yam be li. Nyai me Kumam jere te meaning. Kumam pore nyai i kop atota atota. Kumam pore nyai i soma. I soma. Inyai i pur. I pur. Inyai i epone so. I epone so. Ng'eno Lubanga. Ng'eno Lubanga. Amara. Amara. So, jo ko, jo toto me jo nywal. Chal iye nywal. Arabo mano da tiye, mano da do gin tiye. Dong' adonga do. Mano da tiye. Do jo niang' nywal cha pi ng'e i pong' ani kare gi. Indi tero gita adwa che gi me arabo itero do bala kuo gi no. Kuo gi no. Da aduong' wa cha wete meaning kop ego. Atota, atota. Na ini nene nene, otie do nyai, otie i social media, otie i YouTube, otie otie na i Kumam Gallery. Kumam rek ili ati magwela dedede. Eba. Kumam nan bala nan, anga bedo chairperson ne Kumam TikTokers. Eba. Otie kano da, otie kede idwe wa kano, otie kede idwe wa me wero da. Kumam do na tie di wero, wana na do wero were wa do. Otuki TV ka go, otuki radio station ka do, otuki tuwai dede, mago tie. Do bin reke nyo. Eli da aduong' ca te meaning kop ego be onyao ni kotimo tim abeco, oweko tim areco. Lia timo lum, lia timo kuo, lia timo mara olobo. Eba. Yes. Doka aduong' owe te meaning be Kumam nyai. Lobo wa ni etididi. Wil lobo. Wudi nyao Kumam. Nye, wil lobo. Wudi nyao Kumam. Eba. Are wilo tuwai Kumam ino wilo lobo no. Tica me aduong' owe te meaning ino. Do toto me jo li oko niang'. Yes. So, yeah, en epone me papa wa aduong', aduong' Raphael Otaya te meaning ino. Pien to udo i kare moro udo aoto kara moro. Di kuno ka dano yam be, Kumam nyai. Achie duoko be, enyai i esuka. Achie duoko be, enyai idude esuka. Ako yam be, ah! Kumam nyai ni ango do lia atwero niang'. En omi ineno be akelo ni apeny no mi twer do ber tako nango Kumam. Do kedege bobo amito niang' ka ng'ata moro no oyamo ni be Kumam nyai. Aduok mene do omini duoko ne apeny mere no? So, ka dano yam be Kumam nyai, enyai naka naka. Ka dano yam be, owi kater bala na peny, Kumam nyai. Enyai naka naka. Liego bimedo be Kumam nyai naka naka. Enyai naka naka. Eba. Do weko jo adoko yam be enyai esuka, be enyai tandarua, be enyai senge. Idude muongo. Idude muongo, la mo te meaning kamano. Opor nu nyai i bad me soma, opor nu nyai i bad me timo jame abeco, tetene, kenekene. Pi weko obed nu Kumam, aduong' ote meaning, aduong' Otaya no. Raphael ma me te papa wa, won ateker no. Ni ete meaning wan obed Kumam me awora, do weko Kumam me awura. Kura me wurwa pi tim areco amo te tima. Mo tie kene. Doka. Obed Kumam me oworo. Ine. Pien to awinyo ba be nyai dude muongo. Jo do udoro uro wa aura, liamo bo oworo wa. Liamo oworo wa. So, aduong' ca te mito Kumam ma menyo me oworo. En meaning me aduong' wa papa wa owe te yami no. Eba. Opwoyo sana, mano welo ma awora tin ma tie kede mano Ejakait Nathan Elweu. Opwoyo sana pi mino wa ng'ech i kom kop Kumam nyai. Na ng'eyo ida ng'at i neni oko no, iniang' iber kita me gonyo kede kop no, kede gi me udo etie meaning. Opwoyo sana watching Kumam Gallery, omaro wu. Omar.